खगर्याङ दुप्ताङ ची झारा। गर्याङ वा त्वाङ ची जत्यु झारा। रा बेना लुबुन छाच्यो मलो छुटका छापाङ खासा। मलो आफू माङ रा बेना लो, मिस्टेक नगरै बुढा हो। रा बेना। गल्ती नगर्ने भन्ने खालि। नाछा उप्पा। गल्ती त हान्नु हुँदैन। मानले अदारा छ। खाङमा मानले साउ खाङ। मानले खानपा टोप्पा हदिरा अथ्यो हदे मुक्ति। खाखमा माली अदा ओसा नि अनकन गाना मोलो राना साङपाङ रेप सुना पाछाना। ताया छे मादङ, निरङ छे मादङ, आयो कुसुम छे मादङ। ताया छा निरङ ए चालिसिन का चासुम ए चालिसिन का बुलेका। छिनमा दुम छिनमा छे मादङ। हजुरहरू चार प्रहर रातलाई सोनाखिम रूपाखिम सम्झेर बसिदिनुहोस् चित्रामाथि। अनि झट्ट त भनेजस्तो नि हजुरहरूलाई गाली गर्नु हामीले के गर्नु? मिनमाथि दोरा। अलि आफ्नो फर्काएर जायो। गजबले सुन्ने गरी भन नि। यहाँ सुनिएन भन नि कुटुम्बमा। सुत्दै गर्न सिरिच जाउने हात आँखामा दरी दुङा यहाँ पादुङा दिया पाची अब पाखा। बात दुने हात। रुख छाँसी अरे। उकाने सुकी त बुक्छै। के गर्नु? पदाना मोलो मोटा भन्दै मात्रै। बदाना इ उनको खाना भन्ने होइन, खाना कहाँ लगासिन? अलिक दर्जोकै भन्नु। गाजी हम ओपी हङ चेउ। ज्यू, ज्यू, ज्यू। अनका ओना मुलु तोक्नु खाछे उदाङे, गुन्नु खाछे उदाङे, ताया हाङमा छे उदाङे, निरङ हाङमा छे उदाङे, नायु हाङमा चुला हाङमा छे, उसङ हाङमा छे, राना साङ हाङ छे। आखोमाङ, अनका ओ मेनपाङ काङा मोलो गङ्गा मैलो युङे मथुवा। गङ्गा मैलो यु मथुवा हिता उनको उनको नामलो बालेलो रमा बसिता नामलो सोना खिङे काचिया खाम चुङचुवा। रूपा खिङे खाम चुङचुवा। खबर या। उनको कुम्भाले बो रमा बसिता नामलो। जाने नु। हजुर, हजुर। जाने नु। नौवा तुम माने बुङा बारा निन। उसको काममा हो। ताया छे मादङ, निरङ छे काउना मोलो ओको। सानो अनङ छुको माने। अनि त्यहाँ बटुकोहरू पनि ग्लासहरू ल्याऊँ त। यो चाहिँ अराइरहनु पर्ने भयो हाम्रो।